हे भगवान, कणी छोरी को प्यार नी चाहिए माने, बस तू दो बोरी डीएपी को जुगाड़ करवाई दे। लसण पीरी पीरी पड़ री। छाती घणी भरे साहब, जदी घर का के, "हाल तो तू छोटो है, थारो मांडो 4 साल और नी करा।" भाई साहब, माँ बापे समूह लोन लई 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 ने छोरा ने मोबाइल देवाड़िया कि मारो छोरो ऑनलाइन भणेगा। और छोरा स्टेटस डाल रिया व्हाट्सएप पे, "बुलाती है मगर जाने का नहीं।" अणी हिसाब से समूह की किस्त नी भरे री भाई। भाई साहब, इंस्टाग्राम पे कणी अनजान छोरी को मारे पे मैसेज आवे नी, तो मने असो लागे जैसे कि नारी के भेष में कोई मायावी राक्षस बैठो। लाकड़ा का लीधा छुरिया वई वई ने बैठा इंस्टाग्राम पे, नाश जाणा को।